Ya natücüma ñaã Echiregu ãégaxü̃, Echiremaãcü tá taxüca̱x nixĩ i taxü taxü ngẽma naégaxü̃. O̱xigü nixugü, no̱xigü nixugü rü ngẽma ãẽ́gü tá ñaã echire ñaãca̱x, rü yixoxi nawa tanapoxü̃. Muxü̃ma tomacügü rü ñuxãcü tama nagu narüxĩnüẽ, ngẽma poxü̃ ngextá yiĩxü̃ naxũxü̃ rü tüxü̃ yixemagü rü wüxichigü naĩxnecüwa, arü ngãxü̃wa rü ngẽma tórü poxü̃ nixĩ. Nagu taxĩ rü ñuxãcü nixĩ tacümaãcüwa iwüetaxü̃, nachi ñuxãcü nixĩ naxca̱x daxu ngẽma i tüchigü tórü música, ñuxãcü nixĩ naxĩchixü̃ naweixü̃ ñaã curü dawenü. Rü ma toxü̃, toxü̃cüma nacua̱xgüe tanüma yacügü corixü̃ca̱x, rü ma nawa tangẽxmagü ngẽma ngexwaca̱x yaexarü tixĩ ixũgüe. Ngẽmaãcü na tüxĩ tanacua̱x i ñuxãcü nixĩ yixema tá yigügagü, yigü tanacua̱x i wüxichigü cua̱x ñaxü̃wacü tá togue tamaã nixuxü̃, ñaã tórü cua̱x rü nixĩ nacu̱xgü. Tórü ngẽxguma düxétüwa tangegu ñaã tórü cua̱x wüxi yega rü ñaã cüna tagawa nixĩ rü nuxcüma ngẽma dauxchitanewa toma nawa taxĩxü̃ i marü nupuru barü rü ãcünewa nixĩ namexü̃ naxüxü̃. Nuxcüma mama nixuxü̃ rü barüwa nixĩ namexü̃ ãcüne puruwa, puru rü cata nixĩ naãẽ i nixĩ tórü nataxuma. Rü guxü̃ma ngẽma cua̱xgü rü yixema rü tá tangenagü i yigünamaã tangau namaã ñaã tórü ĩnü, erü cü ngẽma nixĩ nuxcüma tórü yaguã̱xtagü tüxü̃ naxwegüxü̃.